आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया हो? ने आप सबके तो मालूम है कि अभी सड़क सुरक्षा सप्ताह चली रियो है, पर वाह, अपने मध्य प्रदेश वाला ने अपने इंदौर वाला होन के कई मतलब यातायात से। वाह, माशाअल्लाह, ट्रैफिक हुई रियो है अपना इंदौर को तो। ओ भाई, जीके देखो वो बनबनई ने कार चलाई रियो है, ने मोटरसाइकिल वाला होन तो यूं, यूं, यूं ऐसी तिरी भिन्नाट मोटरसाइकिल चलाए है कि आगे पीछे वाला होन धड़पड़ई ने गिरे तो गिरे, उनके कई मतलब नहीं है। ने साइकिल वाला होन ने पैदल चलने वाला होन तो आहा, ऐसा रड़बड़ई रिया है जैसे कि उनका घर को बगीचो होय। ने मोबाइल पे बात करते करते अपने सड़का होन क्रॉस करनी है, हरी बत्ती होय कि लाल बत्ती होय, अपने कोई मतलब नहीं है। ने अपने हेलमेट नहीं लगानो है, ने पुलिस वाला होन के बात बात पे धमकानो है। तो ऐसो सब करने से कई होएगो, अपने कई मीठो मीठो श्रीखंड को चक्को नहीं मिली जाएगो, ने झाड़ पे लटके हुए अपने कई जाम नहीं मिली जाएगा, अपने चक्को जाम मिलेगो, है नहीं? ने कितना घंटा बर्बाद होएगा वो तो आप सबके मालूम ही है। पुलिस वाला होन की बात मानो, वे बेचारा होन दिन भर अपना टांगड़ा तोड़े, ने अपनी सुरक्षा के लिए दिन भर खड़ा रहे, तो उनका कई तो नियम कायदा कानून को पालन करो, पर हाँ, अपने तो कई भी नहीं माननो है। ने भाई, अपना यहाँ का ट्रैफिक से घबराई के ने अपना महापौर हाउस वाला ने मारे बुलायो, ने कियो कि जीजी, अब तो तू ही बता कि कई करा, ने अपने मेट्रो ट्रेन भी लानी है। तो मैंने कहा भाई, अपने इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी रिया है, तो जरा बम्बई चली ने वहाँ को ट्रैफिक देखी ला अपन। तो भाई, मैं वहाँ गई तो मैंने कहा पहले लोकल ट्रेन में सफर करो, तो भाई, वहाँ देखो तो माथा ही माथा, माथा ही माथा ने इतनी भीड़, ने जगह जगह लिखियो कि पुढे चला, पुढे चला। अरे तो पुढे चला कहाँ से? पुढे जगह होय तो तो चला, ने जगह जगह लिखियो गतिरोधक आहे, गतिरोधक आहे। अरे गति होय तो तो रोधक आहे। ओ भाई, मैं तो वहाँ का धक्का मुक्की से यूं ही लोकल ट्रेन में चली गई, ने मारे जानो थो वहाँ पे मीरा रोड ने मैं उतरी गई मलाड। ओ भाई, मारे तो ऐसी घबराहट बैठी, मैंने मारी सहेली के फोन करियो ने मैंने कहा, "भाई, मैं तो थारा घर आई रही थी, मैं तो एक धक्का से यहाँ मलाड ही उतरी गई।" तो वा तो कहे कि थारा बस को नहीं है यहाँ को ट्रैफिक, तू तो है नहीं, ऑटो में बैठी जा। भाई, मैंने तो देखियो कि वहाँ एक एक इंच की जगह में लोग होन लटकी रहा है, लकड़ा पड़े, उनको डर भी नहीं लगे। ओ भाई, मारे तो हैदस बैठी, मैं तो ऑटो में बैठी गई जल्दी से, ने इतनी दूर थो ओको मीरा रोड पे घर, पर ऑटो में इतनो कम बिल आयो मारे, ने उन्होंने खुला पैसा भी वापस दिया मारे। ने भाई, मैं उका घर गई घबराई ने, ने भाई, मारे याद आयो कि मैं एक थैली ने बैग तो मारा ऑटो में ही भूली गई। ओ भाई, मारी सहेली दौड़ी नीचे, गार्ड के बोलियो कि तूने उनको नंबर देखियो कई? तो कहे कि जीजी, मैंने तो नंबर नहीं देखियो। ओ भाई, मारा तो जरूरी कागज था ऊमें। तो फिर मारी सहेली ने सीएम को फोन लगायो, तो सीएम ने, देवेंद्र जी ने तो मारे ऐसो डांटियो ने, कहे कि क्यों प्रतीक्षा, तू यहाँ आई तो तू मारे नहीं बोली सकती थी, मैं थारा लिए गाड़ी भेजी देतो। तो मैंने कहा, आप गाड़ी भेजी देता तो मैं यहाँ की व्यवस्था कैसे देखती, तो इसलिए मैंने आपके नहीं बताया। तो कहे कि वाह, अब मैं है नहीं, ऑर्डर निकाली रियो हूँ कि अगर शाम तक इको बैग ने पर्स नहीं मिलियो है तो मैं शाम तक सब ऑटो बंद करी दूंगा। मैंने कहा, आप ऐसो मत कर जो, आम जनता के अपने तकलीफ नहीं देनी है, ने सब ऑटो वाला होन को कई दोष है उसमें? तो भाई, हम तो बात ही करी रिया था ने इतना में मारी सहेली का घर की घंटी बजी, ने वो ऑटो वालो खड़ियो थो बेचारो, मारो बैग ने पर्स सब ले आयो, इतना ईमानदार, मैंने उनको इनाम देनो चाहियो। तो वो तो बोले, "नहीं जीजी, आपके इतनी खुशी हुई, यो ही मारो इनाम है।" मैंने कहा, "वाह भाई, कितनो अच्छो ऑटो वालो थो, ने अपना यहाँ का ऑटो वाला तो जेब काटने पे तुलिया वाले है।" तो भाई, यो भी तो अपने यहाँ को यातायात सुधारनो है कि नहीं? अब देखो, अपने इंदौर स्वच्छता में तो नंबर 1 है, पर बम्बई की भी तारीफ तो करनी पड़ेगी नी कि वहाँ को भी यातायात बहुत अच्छो है नी, अपने थोड़ो बहुत सुधार तो करनो ही पड़ेगा। तो आप सबके बताने को तो मारो फर्ज है नी, कई करूँ।